Damayanti Sinku, mar ungkuruiben. Acha, ling ungkurui kana. Iya, mar. Hoyo gulikam ñaterekana, da'a gulikam setetana. Hoyo gulikam ñaterekana, da'a gulikam setetana. Sargi soita simi bonga, iral palpin sirjone tina. Sargi soita simi bonga, iral palpin sirjone tina. Open kinam japon kinam, manmi jatim jiron kinam. Open kinam japon kinam, manmi jatim jiron kinam. Am achuy ge chala onate, simi bonga am sirjone kinam. Am achuy ge chala onate, simi bonga am sirjone kinam. Serma re do simi bonga, ate gore mana mere de. Serma re do simi bonga, ate gore mana mere de. Ai jera bonga, ini me si bindar ujuare. Ai jera bonga, ini me si bindar ujuare. Am ge am buru bonga, am ge am buru bonga. Am ge tanam buru bonga, am ge tanam buru bonga. Diku disom maran bonga, pana disom maran bonga. Diku disom maran bonga, pana disom maran bonga. Ama akata latung rege, siti dole kale gori tana. Ama akata latung rege, siti dole kale gori tana. Ama anchal nongul kore, uru talem jangi talem. Ama anchal nongul kore, uru talem jangi talem. Hoyo guli kam metere kana, da'a guli kam setetana. Hoyo guli kam metere kana, da'a guli kam setetana. Sargi soita simi bonga, iral palpin sirjone kinam. Sargi soita simi bonga, iral palpin sirjone kinam. Sargi soita simi bonga, iral palpin sirjone kinam. Johar ge, soben Kondo mesani ko. Johar ge. Johar ge. Johar ge. Johar ge, soben ko. Johar ge, tising ge abu online class re soben ge ela johar ge, johar ge soben ko. Ya, johar ge, johar ge. Endo esu pure bitem soben abu tising online class re bu huju beta kana. Endo tising abu special class mena tabu. Endo abu hosting lekate Gobai Gagrai mena tiña. Enate tising abu lekate, etona chi abu na akiñe life re akin na okon career tekin seno tana, ina re abu etona na chilka akin colouring re kin paiti tene. Endo tising bu etona chi abue life re bu colorful bu bai daiye. Endo ina lagid chilken eto ko bu nameya, abu tising Dhirender Haibru bu ela daraiye, enate akin paite nikan knowledge ko bu nameya. Endo Gobai Gagrai abeneñ ela dara bentana tising hosting lagid. Ente ayar pa, Dhirender Haibru, ina te Saramika Barjot kin do auri kin join ya. Endo Dhirender Haibru tekin paite class bu ungkuru eteya. Johar ge soben minta betakan ko ondo Pani madam tikin aben ke isu pure bitim, ela dara ke lin lagid. Hoo Hayam Marsal Akara jachman ge guru gurumi, ondo patua ko huju betakan ko inku aliñ paite ondo misa ikir jibon te johar ge. Ente abue tising do arte ke bu lel kedia chi abue chief guest rup te kin huju tene mente. Iye program bu lela kad okona juna link kin kule kedo. Maem tikin re all thik ringa kana sapa-sapa. Chi tising do art ria bise re jagar bawa chi akin chilke chilke arpa kin badao tana ando abu e ho re chilke abu bu arpa bu badao, ena jagar kin jagar marsala bu e, akin ta te pura jankari do beta ya. Do naa kin juta kana manten hirla, Dhirendra Haibru tikin. Ki aben ke isupure iladara, ando isupure bitiem aben nen ho hayam marsal akara re ben hujuk seter akana. Tisingo bitan ben ando ondo sumayo bitan ben ale akara re. Aben lagen, ale akara soben time iladara kana. Ina lote, naa kin bita kana, manten Sramik Barjo tikin. Abeno isupure iladaram, nen ho hayam marsal akara re. Chi aben nen akara re ben bitayna, ando abena tisinge jo class mina toro isupure mamarang ge mina renga, soben ho ko isu barnya te lutur kisu ke te bu ayum me. Ando judi kabu somjawa enare kono kono dai. Theek hai. Do en arte do aling chief guest lekate kiling huju ken kin Birendra Haibru ando Sramik Barjo, akin lagi na jordar te ti taping ke tabu iladara kin me. Isupure bitiem soben hoko, ando iladaram ge. Isu ransa ria kaji chi tising din abu art ria abu padao ya, chi arpa abu e chilke nenar abu bikas daiye, naa nen chij ko abu e ho re lupt chaba tana. Abu naa jaleka Sramik Barjo tikin bu lel kin ten geya. Din bar din akin artist wala kshetra re arpa kin badao tana. Soben jaga kin seno tana naa. Abu e ho hayam marsal akara reo kin hujuk lentei kina lele kin geya bu turan. Ina lote akin Delhi likan jaga chi Bangalore likan jaga, eman eman jaga akin ke ko iladara kin tena. Theek ya, endo nina turan china lagi ko iladara kin tena, nen chij ko akin tai te bu ayum marsale ya, theek ya. Ente aben ke isupure bitiem, endo naa aling manteling iladara kine, jukui sanchik te akine, tutuke te akin apna bare re jukui parichai kin kaji notaka. Theek hai, manten hirla Sramik Barjo aben mante hujubin ando aben tutuke te unurum jukui jagar tabin. Isupure bitiem, hujubin. Dubai gurumi tikin, ando sabel ge tisinge Zoom meeting re judaw kan haga ando misi ko, ando patu patuni ko, ando guru gurumi ko, ando eman teman side te alinge judi ko hujuk beta kan ko, sabel ko ge aling te ikir juban te juar, aling nutum do Sramik. Juar ge. Juar ge, juar ge. Juar ge. Juar ge. Aling nutum do Sramik Barjo, ando hatu do Diyebera, Mayurbhanj, Odisha, ando Jharkhand riya aspas ge. Ando aling nimting do art line reling paiti tene chi art riya jankari edi lote art riya hoko ta chilke emedo, uduq mena chi rasa mena inkute betai lagi aling nimte ho aite bahar tak honor te tirgel lagi nimte lagatingi kana. Ando enre lagatingi kan tia hora kore chim chi toke tana, chilke lelo tana, ena ko jagar chi lagi tising bu iya beta kaling, chin kan macha bu ema kaling lagi te isupure bitiem ho hayam marsal akara paite. Isupure iladara ge, aben ke isupure bitiem udah mise, ale ho hayam marsal akara paite. Ina lote hirla Birendra Haibru tikin, mar abeno ling iladara ben tana, abena unurum tutuke te jikui jagar marsal no tabin. Mic ka bin on tada. हाँ, जो है, मैं हिंदी में बोल सकता हूँ अगर आप comfortable हैं। Kaling somjawa na. थोड़ा सा समझ में आता है, अगर मैं हिंदी में थोड़ा और समझा सकता हूँ तो इससे और थोड़ा comfortable तो आपको समझाने में भी और आसानी हो सकता है। हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल, आप बोल सकते हैं कि आपको बोल रहे हैं ना, अभी थोड़ा सा संक्षिप्त में अपना परिचय थोड़ा बता दीजिएगा। जी। तो जो है, मेरा नाम धीरेन्द्र हाइब्रू है और मैं उड़ीसा के मयूरभंज जिले से ही आया हूँ। और मैं भी बचपन से ही थोड़ा-थोड़ा मैंने आर्ट जैसे मैंने सीखा भी है और उसके बारे में भी बहुत कुछ सुना भी है। इसी के जरिए मैंने बहुत से आर्ट बनाए हैं, जैसे कि डिजाइनिंग जैसे मैं आर्ट बनाता हूँ और मंडाला आर्ट भी बनाता हूँ। और हमारे उड़ीसा के जो most tribal art है, जो सोरा आर्ट कहा जाता है और गोंड आर्ट, तो उसी से भी मैंने बहुत प्रैक्टिस भी किया। तो मैं इसी आर्ट को लेकर आगे तक मैं करना चाहता हूँ, लोगों को दिखा सकता हूँ कि आर्ट के माध्यम से हम जो ट्राइबल है। हाँ जी। तो इस आर्ट के माध्यम से मैं एक आदिवासियों का, जैसे कि एक आर्टिस्ट को मैं आगे लेना चाहता हूँ, जैसे कि वो अपने फ्यूचर के लिए भी, कि वो अपने कुछ एक ट्राइबल के आर्ट के बारे में बताए कि वो क्या है, इस आर्ट का मतलब है क्या, जो इस जरिए से हम लोगों को ऐसे प्रचार कर सकते हैं कि हमारा भी, जैसे कि ट्राइबल में ऐसे ही कम्युनिटी है जो हम जैसे एक रिलीजन को फॉलो करते हैं। तो उसी से ही मैं आशा करता हूँ कि ऐसे भी आगे हो हमारे आर्ट के जरिए से। Sucre Birendra Hembrom tikin na'a bu ayum ke king geya, ji baro jaka apna parichay king kaji keda. To na'a akin ta'te ge kuch sawal bu kulikin, thik hai. To ena akin si amure buke. Soben ho bu sanang tan ge chi? Iya. Chika ge? Iya, gurumi. Iya, gurumi. Acha, jahir uyu hanal bami, bade do Sramik Barjo aben hote baring benete, aben kate jawab namo do esu ransa e kaji, thik hai. Ado na'a jo abua art, lupt ki kagar re seno tana. Do nen chij ko abu chilke arpa badaya? Ando nena jo art tana, nena abu apna career re chilke bu idi daiye? Ando chilke abu nen chij re yogdan bu em daiye? Nena juguri jawab emeda aben. Bitiyam, ando every jaga len senoa na, okon age level ren ko mena bue, chi class level re, na joka year en related jaga re thik hua. Iya, aling nena kajira sanang ling tana chi abua jo nenta class mena, Ho Hayam Marsal Akada, nen re age limit banoa, thik geya. Soben lekan ko mena bue. Da huring koyo mena bue, marang ko mena bue, soben. Age limit banoa, soben lekan ko mena bue. Esu bani, ando chene chi huring hon ko tayo yang chi marang jaked ko atkareya, enang huring reya daru mai maite haratan re saben ko nel marang leka idi ge lo, ando enate art reya ado'o tana chij do abu man ko ge medo medo ade tana, mane chine chi ibin pure social media duniya re abu man ko bu danang adiyo tana, okon pare upade yo saben bu nelo tan re, sari jaga re kabu nelo tana, ena mente enkan jaga re ado'o tana ja art social media re esu pure huju tana chi na bilupt reya kagar re tingulen taikena. En iye re chike ado tana art reya jo chinha ko mene tanteya. Eta ko ena iminin ko develop ked taikena, abu man ko chirgel leya na, ena abua do ka tana ko mene taikena. Che chi aling chimte nele taikena, alingo ling ado taikena, nena do alinga ka tana. Ando chimte mai maite sahityakar ko, ando buda budi ko, ar na ko napam yan, enku lo jagar yan bad ling chirgel la taikena, ka ge, nena do aleya tana. Ando aleya tana mente, ena mente proman yan taikena chi, chine chi upurum leka lene kaite ye kete. Abu man ko padao do kabu adana ko mene, ayar do ka taikena ko mene. Endo padao agar ka taikena, endo nenkan chitra chi gare gare tanteya, ena jorur mena achkete ganda kore yo mena, ganda, mane uda diri ko em hundite, okon re kantho kore bahut pure gar hundi akana. Ena gar hundi akana, ena china tana torang mente alingo ling kuli ko taikena, mise jagar ko, chika ge na ko do okoe ka adani do rike pata re emta ya to diri emta ya to ginil kore garta, merom ko uri ko, ente enka leka ko taikena mente chirgel len taikena. Ando bondo te ena chi abu tattoo leka bai kete, china kore tomba lekana te med teko chinan taikena. Ado enkana mena upurum chi abu do mid gebu neloa mente Ho ko do ko akadanda taikena. Endo ena idi kete do upurum baiyo taikena. Okoe judi daga tai, endo nen daga ni do eni tana menteya. Enka upurum mente taikena. Endo ena ko chimta ling atkar ked taikena, ka ge, ena do aleya tana, ado ale man ko chikate nena eta pa tele sesen tana, ado eta abua rup rong idi kete ale le sajaon tana mente aling le taikena. Endo jodiyo aling sajao kowa, endo ena chikan rup te sajao kore do thikoa mente aling te medo tension taikena. Ena ge ado tanteya sajao reya do mai arpa bujao re, chimte mai maite bu sesen adi kana bang. Thik geya. Ado abena jibon re chimtang ete nena jo art reya chhetro reben huju geya? Chilke te nena abu bachaoeya chi chilke mente uru upon da te huju geya? Kichu mane tono lote aling jagar ling tana. Art reya do saben somoy ko metaling taikena chi kaben adana mente, ado alingo kaling adana mente alingo medo ling uru rena le taikena. Mane chi 3 class re chimta ling taikena, medo eta school ling sen len taikena. Entare obo do sange hon kote aling do hatu reling padao taikena 3 class tak. Endo hatu re padao kete jorur aling hastakiyar mene tanteya, ena anya baba jorur bani tol che ling taikena. Continue ling ole taikena. Ado ente, chimta ling sena nama school, hostel, imte ko metaling taikena, nena bai daiyo pencil te? Ka ge, na ko bai taikena, bai ede ko mente. Aling men taikena, nena ko ma ka bai daiyo, ba ko bai kana. Ado imte ling udu taikena, are, nel nelte agar hastakiyar ling ole tana, chilke rounding kana, enka ge roundoa. Are ena ma bar bar round re nel nelte ge to kono konte gar akana, nai kan leka ena ge oreya. Agar ena mena redo an chikan reya kan bai daiye mente an ta medo mind decide taina. Ado en musing gen bai led teya sopno re ka rahu deyo aling te re chine chi en bai led ba okoe kako chirgel led ling taikena, aling ayar teling bai chi kaling bai, chimte ko nel led taikena saben lo aben do artist ado ayar teben bai mente proman len, mendo aling katij okoe kako biswas taikena. Chine chi aling iminen enka ling copy kete, hastakiyar re ja leka letter ko chi akhar ko meneya, enku chilke bani rup teko sajaoa. Aling painting chi ba pen te red ni ente blue pen te aling normal khata rege ling bai led taikena, pura detail enka ling bai led taikena. To en musing gete marang class koko biswas ad linga, teacher koko biswas ad linga, huring koko biswas ad linga. Chika aben do artist kana ben mente aling kaling biswas taikena. Aling art reya nutum kaling adan tai, chi artist koko meta kowa, ena ko bai mente. En aling 3 class re ente Ho ko biswas chimte na abu man ko nenta bujao kete medo jagar bu asi ling taikena. Enka ge chimta aling jana geling bai pe pore hon ko ena saben ko copy kete ko bai, anyon bai, anyon bai mente. Aling Ho ko ta betai te esu rasa te support ko ema ka linga. Ado alinga drawing sheet do chacha bachi, nelo ena do kaling chirgel le taikena. Kintu tala re saben kora drawing sheet ling baina, saben chacha taikena, normal khata reling bai tai. Chikate hon ko saben ko bai, aling medo ling draw keda mane saben ko bai, anyon bai, anyon bai ko mene. Endo ena aling kaling joton ken taikena paper do, aling drawing, aling ti reling practice nir gele taikena. Ena idi kete chimte 4 class na alag alag competition ko hobaoa school reyao. Entare nel keda chi art re competition o mena mente, prize o namoa mente. Endo prize ko chimte competition re aro nam idi keda ling, nam ked ling mente chika art agar nimte painting ya, entare eta te subject tatka ma ling china chika mente. Endo china chika keda, nature lo te, ja prakritik lo te bahut ling juda taikena, choke chilke neloa, chi medo pen chilke baiyoa, khata chilke baiyoa, enka bahut pura draw taikena, chi pen, gar taikena. To mai maite high school level ling senan re competition reling judao len taikena. Ado alinga jibon redo china ling meneya, step idi kete ado art reya do medo jiden lagid do art do kaling bai taikena. Bas aling medo baitu Aling danang oa, bas aling bai te taiyo mente uduk kete ling bai ling start leta. Abu mene chi bain lage te, aling do ka taikina bain lage te do. Bas bai tu aling okon musing danang oa kaling chirgel lagada, endo aling bai kete taiyo mente uduk kete ling start leta. Aro na ina time geya aling tere, chine chi jido lage do ka, gojo lage mente alag rup te aling ando uduk taikina. Chine chi aling gojo re do ko chirgel ling. Mendo aling okon ling bai tu e, ina jarur okoy mendo kuliye, aling kaling tain re mente. Ado inte chimte start le taikina ling bai, inte ling start le taikina chi mendo hoba dayo eta eta te do soben lo ko baiye. To somaj re chilke bai mente aling tere bahut bure question taikina. To Santhal koa oa re bahut ling painting le taikina. Ado high school level re chimte hasulen taikina aling, aling hasulen taikina chi 5 sal continue te. Endo aling jide te hasu ete bachaw ente, ado jibon namru ke lekaling atkar lete, aling painting ling start leta. Enate, abu mentana chi art ria career do chine tana mente supure ja mane murti ko, mane alag alag career, chine somaj re sesen tan re tal mel na Hindi hobaina Odia hobaina chi dharam khetro re alag alag dharam ko man ko utu putu tene tol bu taikina. Ena bu le chi Ganesh hobaina Saraswati hobaina Shiva hobaina inkan ko bahut bure niyom kanun taikina. Chimta ling first school ling baile taikina, medling bai taikina, chine ko taling taikina, agar ben bai kiye, endo ka nel te hoba bena men taling. Bahut ling borole taikina, 4 class se lekar 10 class tak okoni murti kaling bai ken taikina. Ado, enete bain taikina, bonga buru ria bahut research le taikina chi, Gita hobaina chi alag alag dharam khetro ria boi ko bahut pura padhao ke baad aling mind open yan taikina. Chi nena kodo baikan tia, soben khetro re jodi mendo giya bonga ko menea, endo mendo do katana, ale ayo to eta bonga mene, ako ayo to eta bonga mene, akoy to bonga mene, mente aling mind open yan baad mendo health career chetan re seno en taikina, art ria continue ling start ke taikina, chi art do mendo enkan chij tene, ja abuman ko antar re tain. Ado ina do antar re ka tai kete abu develop dai aling mene, ja leka aling ka taikina 3 class ko re aling te jana o ka taikina. Jana o ka. Enem te aling mind re mendo set up ke taikina aling, na aling ti dora wa men, ina te start ke baad, na tak continue chimin repeat ua, chimin do dohra ua. Inte na abuman ko ti o lesero leka, abue mind o lesero. Mind chimte lesero baad abu med o lesero. Med ja bu nele joka joka mui koa kata mute chi mendo akoa joka joka ola kante ina chimte bu nel rume te train oa chi kage abu mind mendo en level tak betai te mendo sopno mena chi ina chine tana mente. Art ria do mai mai te bu jagar lo te kono ling jagare chine aling life to enka taikina. Do art re bu rasa enko to gehrai te jagar kono lo te bu jagare mente ling asara. Parendo suru dia. Iya, isu pure bitiem na ben kaji ke leka. Chi na'a abu manusia jonom mena abu, manav ko mena abu, ho ko tana abu. Endo na'a jab tak abu jana ro kabu paiti tu, endo gojen baad do ja iyo ka nutum bu. Jid ma soben nimin ho pura duniya re mena abu. Lekin okoy bu yaad i. Inkan mahan ho ko bicha bu yaad na, mahan krantikari ko, jo aya yadgar na'a tak mena tiya. Ajil ge art do nina aben bin baiye. Aben bin gojo en tainom re ina do tai kana, lije re taiwa, ginil re taiwa, school re taiwa, yadgar rup me har kshetra re. Nina abu bai de. En chij yadgar tai ordo, chanta ko mane ka okoy bailda. Na art bai mente ola kana ge cha nutum do last bar re. Kage palna bailda mente, ni okon reni mente. Ina ama nutum lo te ama hatu nutum, chi ama enga apu nutum, soben ko chirgel renga chi kage ni palna mente, ina abena jinid ge renga taina. Bhale abu gojoa, lekin abu jindagi bu taine menda kan. Esu bugin ge abena jawab ben emkeda, aben ke esu pura bitiem. Te kono do ondo ge mena honang. Chi aben na'a nintare yuva ko mena ko. Acha, yuva ko mena ko, isu sange te mena ko. Endo nunku ke aben chilke suchna ben ema ko chi abu nen kshetra re career bu bai? Thik hai, ninta soben nikan ko mena ko, yuva yuvati, soben nikan ko. Mane kono di career bai lage chine okoy toke akana, ando okoy enare purang kante naya ruente bugine kana, eni kuli inange en jaga betan lage to anja betao ko mane, bandre na imin pura bai ene imin jilinge, ando beta beta torang somay paroma, enro ka beta dayu ko mane. Enge ge alingo jetu enkan jaga re toke kete chi sadak soje kete, na ale ninta teling jagar tana Odisha te do kage, Chhattisgarh riya Jindal Steel ko re Tamnar re teling jagar tana, enta painting chalu kan ge enta wall ko. Ando ina ge alingo jaga okonta jibo len enta ka kete eta jaga re jagar tan re career bai lage re do aling hora parom kete hora tar ling jagar tan ling mane. Ina chi, abuman ko inare career bai lage re do na okon musing ge te bu atkar keda chi abu bitar re yo, chi mon re yo, en rasa mena. Ja leka okoy phone re jagar tan re, phone re jagar tana ekdom paper bande mena ya to gitil mena. Inta re wa ekdom gar, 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 gar te pura chine bai te ka chirgele. Ina mendo alag te nelo tiya ina kodo. Chi abu mene anta pano mene ya, okoy ina re art reya mendo uduq taine. Eni tere chuilo ka control wa aya ti, aya mind eta pa sena kana reo, ando mendo aya adat lo connect ua. Ja leka huding hon jodi tai kanoa, nide ko japidi kan ro bu nel koa, chi okon hon pura unung ge gitil re judi ko lo, en hon nide yo kumuten re kakalaya aya nutum te. Ina chike kono mind te, atma kana ore ando mendo mind lo connect da. Endo inka ge abuman ka jodi chimte phone kore bu jagara ya to etaq ni lo bu jagara miter dubakan re, endo ote kore o gar gar bu chudaw kona. Okoy okoy school re mena bu na college kore mena bu. Abu rapnat kore o. Inte gar gar kete okona bu rasa, ya to kabu rasa, ya to rasa re ole abu ya to bu gar ya. Mendo ti ka ruke o chuile ya to gar akan ge chalo kona. Endo bu atkar enta ete kuch to ando mendo connect otana. Ado, mane, alag rup te nelo tana. Ando mendo taine okoy painting e nelke baad, hoba daiyo okoy to ko mane chi imin bugi ba bai kene. Ba ka nelke te okona gar akan tia nel urum dai. Ba do sanging ria kaji tana okona ko bakai eset kete en ba leka rup nelo tana mente. Jaleka mane oa, oa do med te pura ge nelo tana mendo ginil chimte tingu kana, chimin soje tingu kana, chilke rup te tingu kana. Abu ina chimte bu nel urum keda endo atkare chi ka, ain do oa do kain nel tana, oa ria mendo line nel tana. En line chimte neloa, enimte atkare chi kage, mendo bai redo, mendo okoy bai kina, eni mind chirgel dai. Chimin bani turang josh te saul leta, ado chimin bani turang map lete, imin soje ge nelo tana mente en gar ko nelame. Ado oa do hating ua chana. Kone aya part part te sesen. Enkana jida uban ko tare na ete mena, endo na ete bu saitibeya, ado en gyan ko continue bu rikeya mente. Alag alag te alo ko bu bhatkaoka, chi alo ko bu adoka. Na mane chi añ art re o sanang intene, okoy mane añ singing re o sanang intene, okoy mane añ dancing re o sanang intene, okoy mane añ PG chi PhD tia mendo bani career bai tia sanang. Ho bai do education do first level tana, bina knowledge chi bina padhao kete jachimin marang knowledge tayo re, aben ayarpa kaben sendai. Education do mendo income med tana, aguman ko na somoy re medakate ando mendo med name tiya tana. Alinga jodi nimta Chhattisgarh ta joka ling huju kana. Med do taikina war enga ko jonom le ling ti. Do gyan re amed ando mendo olen taikinte. En gyan med tege ando mendo aling art mena tiya okoy alinge bhitar re atkar le tane skill. Enim te atkar keda chikani agui te hoban. Do aling te jodi call hujue. Endo aling en call receive ke baad aling jodi ling boroya chi imin saninge, inta chilki ling senoa. Ado enteng nabu adan geya alag alag khetra re alag alag nutum lote mendo boro udu mena sabel kota. Career re bair do risk mendo bahut marang point tana, risk mente apna kata te apan tingun tiya mente. Ina bahut marang decision tana. Ado goe mendo imin inkana boro tana, na somoy re jache uman ko shabd ayum kere ke boro gada mente. China chi sabelo jide te unam tana, mendo uwa tare dubukan te goen te sabel usanang tana. Mendo paiti kete goye te ague usanang tana mente. Ina risk bahut marang edi. Ya, china chi gojo te to saning re kaji tane. Aben party kete chipte nu gojo acha. Ina te sabel din 1000 sal re amdo jide kan te amdo sapna le to. Ina ke amdo career baite hudi hudi ko tar do. Eyop te aguan ko chirgel ko, ma pate ko chirgel ko ka, china chi okon hon jodi art khetra re color re baina, chi gar ununge jata rege, eno nait en disare bu idi kena. Kodeyo aleman ko according le lenga, buko na okon ko bayum tena. En ko jorur bu idi ko cha, huding huding hon ko, china chi na ba futa otan re kabu nel ker do, bani futa otan mendo en ba okon dorai ten futa rakab la, na kabu nel ker do ena kan chirgel, ena mendo na ete okon ko eton tana. Ina chirgel ena baad practice ko jorur mai teling degar sari bu kono lo te. Joher ge. Iya, esu pura bitia. Na ambu kaje leka, kaje redo. Iya, esu pura bitia. Iya, aure juku ikaling kaji dai tena, aling, matlab, ike taling bu, chike te ale, mai se ale ke pura disturb linge. Ina mente pura ikaling kaji dai tena. Pangila ma'am, aben patling uskur rete, te ale li jagar rurena. Ya, esu pura bitia mu gobai kakarai. Endo esu bani, Sarmika Barjo aben apna experience ben jagar kida. Oro esu bani abu life re chilke abu nen color riya mahatto mina, ina ben jagar kida. Endo ina baad, Dhirendra Haiburu ling ira dara rasa otana. Endo mar abeno nen aben jo mandala coloring ri aben paiti tine ina riya chikan mahatto tana oro ina riya juku jankari aben paite emeben. Gurumi, Hindi te jikoi jagar no binanda sumda. धीरेन्द्र हाईब्रू, आपका welcome है। आप जो मंडाला painting के बारे में आप इस पे काम कर रहे हैं, तो उसके महत्व के बारे में आप बताइए और आपको कैसे इससे inspiration मिला कि आप मंडाला painting को आपने choose किया अपने career को बनाने के लिए? Dhirendra Singh Haiburu, ayume tanaben? हाँ। हाँ जी, आप बताइए आपके मंडाला painting के बारे में, कैसे आपको inspiration मिला इसमें अपना career बनाने के लिए? तो जो मंडाला art है, वो एक संस्कृत word है, जिसका मतलब होता है circle। मतलब जैसे कि मंडाला, जैसे कि हमारा, मतलब उसका circle मतलब, और उसका साथ ही ब्रह्मांड का भी मतलब होता है। तो ये जो मंडाला जो art है, वो हमारे एक lifestyle के related भी सब कुछ हम उससे बताते हैं। जैसे कि हम जो भी कर्म करते हैं, वो फिर से लौट के वापस हमारे पास ही आ जाते हैं। तो ऐसे ही जो मंडाला art है, ये हमारा हिंदू और बौद्ध धर्म से ही जुड़ा हुआ है। जो इस art को जो बनाते हैं, इसके लिए उसका बहुत patience का जरूरत होता है। और साथ ही जो मंडाला art में जब भी आप एक मंडाला art बनाते हैं, तो इसमें एक बारीकी से एक detailing दिया जाता है, जिसमें हमारा जो एक focus रहता है कि किसी चीज़ का एक focus रहता है, और साथ ही जो जैसे कि आजकल के दुनिया में जितनी भी, मतलब, जो काम के pressure में जितने जो irritation होता है, जिन लोगों का stress आता है, जो mentality उनका जो problem होता है, और psychology के हिसाब से जो मंडाला art, उसमें एक आपको, जब भी आप मंडाला में एक detailing देते हैं, तो उसमें से हमारा एक mind में एक peace आता है, जो शांति बनाए रखता है। और जैसे कि अगर आप मंडाला art को ऐसे ही open eye meditation करेंगे, तो उसमें से आपको एक धीरे-धीरे एक positive energy आता है, दिमाग में positive energy आता है। और साथ ही साथ इसमें अंदर ही एक, मतलब, एक हल्का महसूस होता है। तो जैसे कि अगर कोई एक मंडाला art बनाता है, उनका जो mentality होता है, वो बहुत patience level के साथ होता है। और जो मंडाला बनाने के लिए सबसे बहुत patience की जरूरत पड़ता है। तो इसीलिए मैंने जो मंडाला art इसलिए choose किया है कि जो लोगों को आजकल की दुनिया में जितना भी stress आता है, और जितने भी, मतलब, problem होता है, mentality problem होता है, तो इस मंडाला के through से हम stress को थोड़ा कम कर सकते हैं। और जितने भी stress कम होता है, उतने भी हम आगे एक positive thought के साथ ही आगे बढ़ सकते हैं। तो इसीलिए मैंने ये मंडाला art choose किया है। तो ये मंडाला art जो होता है, मतलब कि हम लोग कुछ भी design कर सकते हैं। हाँ, कुछ भी design कर सकते हैं, ऐसा कोई, मतलब, rule नहीं है कि, मतलब, इसका एक rule है, मंडाला का मतलब ही circle है। अब इस circle के अंदर ही सब कुछ design बना सकते हैं, चाहे वो छोटे design हो या बड़ा design, सब कुछ ऐसे बना सकते हैं। तो आप screen share करके दिखा सकते हैं कि मंडाला art कैसे होता है? और क्योंकि बहुत कोई, मतलब कि picture तो देखे होंगे, लेकिन लोगों को idea नहीं होगा, क्योंकि नाम से नहीं पता चल रहा है। तो आपके पास में अगर इसका कोई design वगैरह है, तो आप screen share करके आप दिखा सकते हैं। जी। क्योंकि colouring तो बहुत तरह का होता है, art बहुत तरह का होता है, तो सभी art का एक अलग-अलग design होता है। तो आज धीरेन्द्र हाईब्रू मंडाला art में काम कर रहे हैं, तो वो क्या है, आज वो उसके बारे में हम लोग देखेंगे। दिखाई दे रहा है ना? हाँ, दिख रहा है। हम दिखाई दे रहे हैं ना? हाँ, हाँ, दिख रहा है। ये एक मंडाला आर्ट है, जो ये मैंने हो सिंबल को लेकर एक मंडाला बनाया है, जो एक पूरा बारीकी से डिजाइन किया गया है और उसके साथ ये जो इंसान भी जो डांस करते हैं, ये सोरा आर्ट स्टाइल से बनाया है। तो ये एक मंडाला डिजाइन है जैसे। और साथ ही ये एक मंडाला डिजाइन है, जो इसके लिए बनाने के लिए बहुत पेशेंस चाहिए होता है। जो एक डिजाइन को बनाने के लिए, मतलब जो रिपीटेड डिजाइन है, तो एक डिजाइन बनाने के लिए उस पे ज्यादा फोकस लगता है। तो इसी फोकस से ही हमारा और भी पेशेंस लेवल बढ़ता, इससे पेशेंस ज्यादा बढ़ता है। तो ऐसे ही मेरा मंडाला आर्ट सब कुछ बनाता हूँ। ये जैसे कि हमारा जो dream catcher style से जो मैंने बनाया है, तो ये मंडाला जैसा ही बनाया है। तो ये सब हम मंडाला से ही सब कुछ है। ये basically simple colour ही देते हैं, लेकिन इसका डिटेलिंग ज़्यादा बारीकी से करना पड़ता है। तो यही सब ही हम मंडाला डिजाइन ही किया जाता है। ये मंडाला डिजाइन को हम कहाँ-कहाँ यूज कर सकते हैं? जैसे, मुझे लगता है, जैसे साड़ी हो गया, गमछा हो गया, या तो दीवार में हम लोग सजाने के लिए सीनरी जैसे बना सकते हैं। तो कहाँ-कहाँ यूज हो सकता है, वो भी बताएंगे तो अच्छा लगेगा। तो थोड़ा जानकारी मिल जाए कि हम इस मंडाला आर्ट को कहाँ-कहाँ यूज आप चाहे जिसमें भी बना, ये एक मैंने मंडाला आर्ट बनाया है, ये सब, ये भी हमारे हो सिंबल के साथ वारंग चिति बनाया है। और ये दुर्गा माँ के जो उनके अलंकार होते हैं, वो भी सब बारीकी से डिजाइन किया जाता है। जैसे कि एक प्रतिमा, जैसे कि दुर्गा पूजा में आप देखते हैं कि मूर्ति का एक जो उनका नेकलेस है, जो उनका अलंकार है, वो भी एक कला है। उसको भी, एक नेकलेस को एक बारीकी से एक डिजाइन किया जाता है। तो मैंने इसको भी एक पेपर से ही एक बनाया है। और ये भी जो पेंटिंग देख रहे हैं गणेश जी का, ये भी ही वैसा ही पेंटिंग है। और आपने जो पूछा कि हम मंडाला कहाँ बनाते हैं, ये कहीं पर भी बना सकते हैं, ऐसे डेकोरेटिव आइटम की तरह पेपर में भी बना सकते हैं, या फिर एक MDF बोर्ड आता है, इसमें भी आप बना सकते हैं, या फिर चाहे तो आप इसमें एक डायरी में भी बना सकते हैं, या फिर और एक है हमारे, और चाहे तो आप डेकोरेटिव आइटम के जरिए अगर आप उसे बनाना चाहते हैं, जैसे कि मैंने एक तो बनाया है ये, जैसे कि ये मैंने एक बनाया है हमारे हो सिंबल का, एक dream catcher style का एक बनाया है। स्क्रीन शेयर नहीं हो रहा, दोबारा से स्क्रीन शेयर। Screen share तो नहीं हो पा रहा। किसी ने स्क्रीन शेयर कर दिया, इसीलिए ऐसा हो गया। स्क्रीन शेयर, ये तो मैंने स्क्रीन शेयर कीजिए दोबारा से। ये दिखाई दे रहा है अभी? हाँ, दिख रहा है। हाँ। ये जो मैंने एक बनाया है मंडाला आर्ट का डिजाइन, जो ड्रीम कैचर के स्टाइल में बनाया है और मिरर लगाकर सब कुछ डिजाइन बनाकर, ये एक ड्रीम कैचर के स्टाइल में बनाया है। और ये भी एक मैंने बनाया है लिपन आर्ट, इसे आप मतलब कि स्टडी टेबल में से रख सकते हैं या फिर किसी डाइनिंग टेबल में रख सकते हैं। जैसे ये लिपन आर्ट कहा जाता है, जो ये मिट्टी में बनाया जाता है, मिट्टी में, और इसका ऐसे ही बनाते हैं हम लोग। तो जब एक आर्टिस्ट, जब वो एक आर्ट को लेकर जब एक आर्टिस्ट एक चीज को देखकर सोचता है कि वो इस चीज को किस तरह का एक डिजाइन बना सकते हैं, चाहे वो किसी, मतलब जैसे कि एक मेरे पास है, ये जो दिख रहा है, एक छोटा सा एक शंख, ये जो शंख है, तो ये शंख एक देखो मतलब इसका क्या-क्या design बन सकता है। ये मैंने एक collection किया है, जो एक शायद hair clip है, उसी से ये Video on कीजिए, दिख नहीं रहा है आप जो दिखाना चाहते हैं। फिर से बंद हो गया। Network issue होगा सर। उड़ीसा में थोड़ा बारिश तो है, तो इसलिए थोड़ा network issue हो रहा है, नहीं दिखा पाया। ये जो देख रहे हैं ना, ये शंख है, जो शंख में इन्होंने बनाया, hair clip बनाया है। तो ऐसे ही और एक चीज है, ये जो एक चूड़ी है, जो बांस के छोटे-छोटे लकड़ियों से बनाया जाता है। ऐसे ही मतलब एक art, जब एक artist, जब art को एक लेकर क्या-क्या सोचता है, उसका एक दिमाग क्या बनाना चाहता है, तो उसी के हिसाब से हमें talent दिखाना ही पड़ता है। जैसे कि मैंने हो symbol को लेकर मैंने ये सब बनाया है। एक artist, मतलब एक hanging जैसा बनाया है और साथ ही साथ मैंने और भी बहुत कुछ बनाया है। तो ऐसे अगर आप मंडाला art बनाना चाहते हैं, तो आप चाहे कहीं पर भी बना सकते हैं, या फिर आप इसमें साड़ी में भी बना सकते हैं, या फिर किसी diary के लिए, diary में भी बना सकते हैं, cover page के लिए, तो कहीं पर भी बना सकते हैं। ऐसे इसका कोई ऐसे issue नहीं है। तो ये ही ऐसा ही सब कुछ बनाए जाते हैं। धीरेंद्र, आपके तरफ में network issue हो रहा है, शायद आपका आवाज नहीं सुनाई दे रहा। अब सुनाई दे रहा है? हाँ, कट कट के आवाज आ रही। हेलो, अब सुनाई दे रहा है? हाँ, अभी सुनाई दे रहा। तो ये सब बातें हैं जो मैंने बताया कि जो मंडाला art है, वो कहीं पर भी बना सकते हैं, चाहे तो दीवार में भी बना सकते हैं या फिर एक theme को लेकर भी बना सकते हैं। जैसे कि एक nature के लिए उसका color क्या है, हरा और पीला, ये दोनों के लेकर भी आप एक nature के theme में भी आप मंडाला बना सकते हैं। तो यही सब art है जो मंडाला में, जो बनाने में जैसे हमें थोड़ा शांति मिलती है, जैसे हमें एक focusing रहता है ना, एक patience भी बढ़ता है उसके साथ ही साथ। जो अगर कोई एक, मतलब, mentalist problem है, तो उन्हें एक बार अगर आप उन्हें ऐसे ही open eye meditation भी देंगे, तो उन्हें थोड़ा शांति मिलेगा और उनका थोड़ा जितना भी stress उनका थोड़ा कम हो जाएगा। Stress level से उनका जितने मैंने research किया है कि एक मंडाला art जो एक high BP person को भी उतना कम, मतलब उनका stress कम कर देता है, उनका high BP कम हो जाता है। तो ऐसे बहुत सारे फायदे हैं जो मंडाला art बनाने में। तो ऐसे ही सब, तो मैंने इसलिए ये stream choose किया। बहुत बहुत धन्यवाद, धीरेंद्र जी। अब तक तो हमें पता था कि चलिए, painting एक art जो है, खूबसूरत दिखने के लिए होता है, लेकिन आज हम लोगों को पता चला कि एक हमारे health के लिए भी ये बहुत अच्छा काम करता है। जैसे आपने बताया कि ये मंडाला art जो होता है, हमारे दिमाग को concentrate करने के लिए होता है, एक healing power भी है। जैसे आपने बताया कि इसको अगर हम ध्यान से देखते हैं कि ये round round होता है, तो हमारे स्वास्थ्य के लिए भी अच्छा है। जैसे mentally अगर जिसका दिमाग बिल्कुल भी concentrate नहीं हो पाता है, तो इसके through से बहुत बड़ी बीमारी होती है जो mental problem है। अभी मैं जहाँ पे काम करती हूँ, मैं mental hospital में ही हूँ। तो ये बहुत अच्छा, मतलब, art है, जिससे कि हम अपने आप को भी ठीक कर सकते हैं और दुनिया को खूबसूरत बना सकते हैं। और सबसे अच्छी बात ये है कि जैसे हमारे अभी culture में, चाहे हो समाज में, बिल्कुल भी नहीं है इस line में। तो जैसे लोग अपना career के लिए कहीं ना कहीं बहुत speed में भाग रहे हैं, लेकिन वहाँ पर भाग रहे हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा competition है। तो मेरे हिसाब से अगर हम अपने career को इसमें अगर हम बनाएंगे, तो बहुत जल्दी अपने आप को हम उठा सकते हैं। और जो हम बोल रहे हैं कि हमें जैसे पैसों की दिक्कतें हैं, तो इसमें बहुत easily हम शायद आगे बढ़ सकते हैं। क्योंकि अगर हम देखते हैं, हर चीज़ में आप इस art को use कर सकते हैं। जैसे धीरेंद्र जी ने बताया कि कहाँ-कहाँ पे use होता है। तो देखा जाए तो हम अगर चाहे तो जैसे कपड़े में बताया कि हम कपड़े में भी कहीं पे भी design बना सकते हैं, दीवार में कोई hanging wall है या एक भगवान की मूर्ति हो, जैसे जिसमें हम सोच सकते हैं, जहाँ तक हमारी सोच जा सकती है। जैसे बताया कि हमारे jewellery में भी हम design कर सकते हैं। तो इसमें हम लोग, जो भी आपने जो सीखा है, इसमें बहुत अच्छा career है। हम लोग इसमें अपना career बना सकते हैं। तो आप लगे रहिए और लोगों को सिखाते रहिए। और सच में ये बहुत अच्छा career है, क्योंकि मुझे पता है, मैं सिंगापुर में रहती हूँ, यहाँ पे एक art का value को मैं समझती हूँ, क्योंकि हर चीज़ें में यहाँ पे art दिखता है। और जितना हम खूबसूरत बनाएंगे, उतना हमारी life भी खूबसूरत बनती है। तो इस चीज़ पे हमें करना चाहिए, अपना career बनाना चाहिए मेरे हिसाब से। और इसको सीखिए, इसका बहुत अच्छा चलता है। इसके classes वगैरह बहुत, आजकल courses वगैरह चलते हैं बहुत high level का, तो इसलिए आप लोग इसमें career बना सकते हैं। जी। क्या? मैं तो यही बताना चाहूंगी, मेरा तो 9 बजे से class है, तो फिर श्रमिका sir तो बोल रहे थे कि painting का जगह से ही वो बात कर रहे थे, तो live दिखा सकते हैं, तो हम लोग देख लेंगे। Sir, माने तारे हुजुः बड़ाकन तो, आकिन live जो painting चिलके किन painting तना किन दिखाओ दइये, बु एनताएते मेना के जितुना। अबु समाज रे painting तनकु बिल्कुल बंकुए। अगर बु निना रेबु एतोन रेदो, सारीगे एक पहचान बहुत अंजा बु नम दइये, और देंगा की नम दइये अबु, धीरेन्द्र हाइबुरु तेकिन, इनाते श्रमिका बारजो तेकिन। अगर निकन course को आपे पे नमे तन रेदो, आपे आसपास रे अंजा ते अंजा एतोन पे ओड़ो अबुए।